Khihni ha ju a, isa jipürünü, Metümnyo ha ju a kam. Khihni shido lünso lün ching, khinu thsüjang manye lacho, khinu apulung ju jun lacho. Tütüshe isa jipürü yo ha ju, August ha ju a isa kam pulung yo, thinyo. Yimchungrü lalanü ha ju a thsüdak yo de mücho. Ha ju, August ha ju a Yimchungrünü ha khinu ji, miyi khinu isanü ji de lacho. Ha ching a isanü luro, tanji luro mungji thürü, isanü kam pulung ching, isa Thrünpuhnü müngi ji chi, kam pulung yo ju isanü yimlu chit bale, isanü ha ju a nyu de asü de mücho. Yimchungrü lala, tsüde thinyo yangkha longde de, icho münge mihis kam sangde de che, thakyung cho. Sang. Kheakü lünso lünbonü tanji. Hai, ni sa lu sa lu chang to ha. La lung kong ba lu chang. Tanji lu ba lu cha hai. Wa cho, ni mu a tu. Tu tu ri mo ba lu cho. Hey. Cho ke tanji wa le dai. Ai, ke blam ke sa. Tanji. Tanji hanangde yimlua hamba. Tanji nütkhi isanü mürülade angüba. Tulu ching hanangde tanji yimlua hamba lungba. Kheakü isa jipürü lün ching bedang kheakü isa lünso lünbonü atünü kya yok alu shibu, ha me kya shicho. Our forefathers, after they harvest the millet, they will bring it and grind them with their feet. And this is what exactly our forefathers have been doing. Hanangde hoho süde, zinde, tanji hanangde nütte alaki isanü kya küncho. Hoho süde tanji nütki ju isanü kide züde jipürü lün ching shimode arüki isanü ngücho. Isa lünsonü bo ching, lünsonü ching hanangde kheakü shimo ki mungde alabah tütüshe isa jipürü lün ching a hanang münang shimode arüki isanü. Kheakü küpü tanji nütki ngüchonü. Hanangde shimode arüki ade isanü ngücho. Tanji nüt kambah le hanangde pürünü aün ki ngücho isanü. This is exactly how our forefathers have been cultivating the millets and grinding them with their feet. Tanji nüt kambah kheakü atün ki isanü ngücho. Tüsho hanangde atünbah küdükhüh bandonü junangde jujide asühde yimlu ki amütsan thsüde arü ki isanü ha ngücho. After every cultivation, the amount of harvest, the result can be seen here. Next, Hao group bo ready thsübah aliangde abinshihpü mushucho. Shimo kambah le kheakü arü yo piak bo. Tüsho tanji küdükhüh atündonü ju hambah aolung ki isanü angübah. After the cultivation of millet is done, this is how they go back to their own native villages. Kudo aobungbo stage yo hoza limchip arüshihpü mushucho. Isanü kheakü küpü Isanü kheakü küpü ao siki ngüchonü, ju amütsan ju, kam akheam tüsho aso müshide asühde atsünkhi, tsünde arükhi ha isanü ngücho. Hade, hini wa jilung jilung. What we are witnessing now is a celebration of the old year and the new year, which is being displayed right now. Isa lünso lün ching ha ruk tsünde alaki tunyo münchi jilang laso. Tütüshe jipürü lün ching a kam akheam tüsho aso müshide asühde atsün tsünde arü ki hanang jalakya. In this modern age, even though we do not celebrate this often, unlike during the festival, but in our olden days, during our forefathers, this was how exactly the celebration of dance was held at the end of the year and at the New Year. Lünso lünbonü, kheakü küpü dance ki, tsün ki isanü ngüchonü. Akya erlak dese tütüshe atsünü müjande kya yoka luba, isa lün nü de ala, alchiki, ala manga me tüsho ayo kede tsünde arü kya ne, kya yoka lubu ha mushucho. Let us not be a mere spectator, but observe and have the knowledge as we live on. A humble request to the younger generation to What you are witnessing now is how during our forefathers' time, the celebrations was being done. So let us not be a mere spectator, but learn, observe well, and never let it perish. Etu kuntu dance kura dikhi ase, etu la celebration toh saal purana aro notun saal la naam pa khushi pa etu moikhan la bura baba, buri baba, ama la time de ineka dance kori thakise.